Ah, eccola qua, zia. Buona, ah, di qua, di qua. No, devi girarti un po' a, qua, ecco, sua destra. Giuseppe. Te spetavo, Giuseppe, venerdì par farte i gnochi co la pastisada che te piaxe tanto. Te spetavo che vegneva anca el fiol del neodo de la sorela del cognà del cusin del Nino Stracciatela, te lo ricordi? Quel che l'era bianco come el frigo e pien de nei. Ah, ok, sì. Picenin, belo tondeto, che el parea na copeta de stracciatela de Bonficini, te lo ricordi? Ma povereto, ma povereto, dai. Sì. El m'ha dito che el giugava a balon con ti dai frati insieme al fradel de so cusin de la sorela de la neoda del suocero de la Iolanda Baila. Iolanda Baila, chi era? Te ricordi la Iolanda Baila? No. Che la gavea do mane cusì, che la parea un bail, che se la te dava na sciafa te giravi meza giornata. Te la ricordi? No, non me lo ricordo. Dai, che l'era sposada col Nane Con Parmeso. El Nane Con Parmeso. El Nane Con Parmeso. Chi è el Nane Con Parmeso? Che quando el parlava el se stava a far cusì. Varda che el dixe con parmeso. Ma no. Che al so matrimonio no i è stà boni de farghe na foto visin a so mujer, parché cusì. Dai. E sono problemi, eh. E te ricordi ci l'era el fotografo? No. No. El Ciro Biribin Kodak. No, scusa. Come la pubblicità. No, puoi ripetere, puoi ripetere. E se ciamava Ciro. Se ciamava el Ciro Biribin Kodak. Che però, quando xe che te te sposi co la to moroseta? No, veramente, abbiamo già dato. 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 Sì, no, proprio. Che te fazi vergognoso, sì, ara. Eh, no. Che dopo no te me inviti mia, ara. Prenoto da la paruchiera Micaela. Ah, la Micaela. Sì, la Micaela. Sì, quela te fa la mesa in piega che te me disi, la vien a casa fata. Dopo go ancora el vestito, quel de quando t'è fato la cresima, che l'è ancora novo. Insomma. Che l'è drento ne l'armadio in carbonina. In carbonina. Che speto de, certo che te la fa la busta. Grazie, grazie, zia Lidia. Eh, ma no sta dirghe gnente a to sio, ara. No, no. che dopo el dise che 30 euro i è masa. Ah, 30. Eh, non esagerare. Gheto già fato el corso fidanzati, Giuseppe? Eh, el corso, sì, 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 anche un paio. No go mai capito come mai el corso fidanzati te le fa i preti che no i ga anca mai una morona. Eh, lo so. Che l'è come fare el corso de saldador a uno che vende el pese. Dove veto fare el pranzo, Giuseppe? Contame. Dammi qualche consiglio, dai. Sì, sì, dai, qualche, dai. Va dal Patata col Buto. Patata col Buto? E chi è Patata col Buto? Conosito mia Patata col Buto? No, mi preoccupa un po' però, eh. Lo ciama cusì parché l'è tondo e baseto e ga la testa picinina e par la patata col buto. È un grande chef, immagino. Sì, sì. Che te ghe disi che te si neodo de to sia. Va bene, va bene. E te trata ben. Va bene, andrò. Che te fa anca i boulevard, le grespele ai funghi. Sì. E de secondo te fa far la scalopina col limon. Beh, insomma. Ah, proprio un matrimonio di quelli. E dopo te fa la millefoglie co strachin che te dovevi. La se sioie in boca. Sì? Ah. Sì, parché no le surgela mia. Ah, ok. Senti cosa che te ga, Giuseppe, sì. Sì, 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 sì. Te ricordi che la vascheta de plastica dove che te fasevi el bagneto da picenin dopo che te gavevi fato le cache. Eccolo! Cusì te dà anca el vaseto. Sì, grazie. Eco, vedi? Te fasevi le cache, quelo azuro co, sì, grazie, coi stroseti disegnati. Ecco, bellissimo, eh. Ti saluta anche Graziella da Bussolengo. È quella che vende le bici, eh? No, no. No, no, che... E catarme, Giuseppe! Sì, veniamo, veniamo, veniamo. In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona. Vado Sicuro. Mototaxi, i fattorini di Verona. Airforte, La Fal.0 Serramenti.